Marahaba wangalizi wandzani watru wahe RTRC, Comores Réalité TV, Light FM, na zila mbao za kimatangazo ikao ngamdjo sharikiana pvwadzima nasi. Hamade 5 sur 5 Fumbuni Média, nane siti nkuu ya hizi habari zahatru za Komori ikao wo urenga ishabaha nani wakati ili utsambaza emipango yahatru yinu. Leo inu, Hassan Shafi, ulujini hele dzina la Trezeguet, hatsauza ili ridjeri hadisi pvwadzima nayo harumwa ze dakika za mwiso zinu. Trezeguet, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba, holiho ndo mkubali haho ili rihadisi pvwadzima nawe. Handani, le ulauli wa Komori waridungao zi nyakati zinu, no wadjo uridunga baanda ya pvanu mtukufu. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. Watukufu wa Komori mlo hunu ndani, watukufu wa Komori mlo pvondze, Raisi Daula, Al-Imam Azali hafidhahullah, mdzadze nambari wa handa wahe daula ya Komori, le très honorable, mtukufu bwana Président Mustadharani Abdou, watukufu wa rabe parti ya CRC, minhu Usfu Ali Mohamed Ali Ben, bwana Ambassadeur Maulana Sharif, udjihundro harumwa entsi ya Chine, Yahaya Mohamed Ilyasa, Shatir Abdul Badawi, watukufu wazalendo wa entsi ya Komori, Nour El Fath Azali, secrétaire général de gouvernement, bwana, wanama watukufu waikao ngamdjihundrao harumwa ze ntsanatsa zahe dunia kamili, mafi. Watukufu mdjihundrao harumwa she isiwa sha Ngazidja, watukufu mdjihundrao harumwa she isiwa sha Mwali, watukufu mdjihundrao harumwa she isiwa sha Ndzuani. Ngamdjana zetu sa za kiislamu nimwambieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba, holiho ndo mkubali haho ili rihadisi pvwadzima nawe harumwa ze dakika nde zizo, mwanama Trezeguet. Sha kabla ya zinu zontsi leo, mwanama Trezeguet, ngapvo wandru wendji waonesao ukaya sirikali ya Azali izubu wandru wahiwania, ha ukaya kutsuishia waziri, kutsuishia ministiri, yaani ndo wandru ikao ngwaona ze wizara za kisirikali wadjuhao wadefandeo ze ndjema e sirikali inu wazifanyao. Na hunu wandru wendji ngwaonesao e sirikali kaitsina wandru. Marahaba mendji mwanama wahe presse. Singina mbapi chawe. Marahaba mendji mwanama wahe presse. Ze ndrongoo izo zo kweli hakika. Kanga zidjamba kana fikika rimatsu. Ze ndrongoo izo katsi ndrabo. Izo nde ze kweli. E sirikali yatrendwa ni mheshimiwa Raisi Azali, mtukufu Raisi wahe daula ya Komori. Yaitrendeya rangu 2016 hata djo dapvasa inu. 2016, ikana wandru wakahuirongoleya. 2019, ikana wandru wakahuirongoleya. Sha rangu ndo wakati radja randa harumwa ze élections za 2024, e sirikali ya mheshimiwa Raisi Azali, radja rahundra wandru ndo le renouveau. Wamangwa wo le renouveau, wabaliwa ni mheshimiwa bwana secrétaire général, bwana Nour El Fath Azali. Wandru wao kapvatsi mndru waikao ngushindro hadailia hamba ze ndjema Raisi wahe daula hazifanya harumwa entsi. Kapvatsi, hata mdzima. Ndasi, ritsina dhwamana. Sha ngodjo hundra wandru walo ma ministre plein. Ngodjo hundra wandru walo na direction. Ngodjo hundra wandru walo ma secrétaire général. Ngodjo hundra wandru waikao, mais n'importe, ndo harumwa ze postes, nde harumwa ze décrets. Mais ze arrêtés. Kuna upara hundra mndru yarongowe yambe le shirika lahe ngali évoluéo ha namna fulani. Kuna upara isha mndru yambe kana e wizara yahe nge évoluéo ha namna fulani. Parce que ila namna yokana, wakane communication, haini direction wala nge lazima ikane communication. Haini wizara nge lazima ikane communication. Wandru wao pia ngwao yabo ngarengao mapesa bure. Na kufikiri ka siku djana tsishiya Grand Tableau nuno, azamba, mais zo nde ze kweli. Habe, wandru wazingiza raisi Azali na mtukufu secrétaire général du gouvernement, mheshimiwa Nour El Fath Azali. Wala wandru watsamba hindru wale. Sha kapvatsi mndru na besoin ya Azali, kapvatsi mndru na besoin ya Nour El Fath. Sho wandru wale nga, parce que zana magari wanao. Izo nde ze kweli. Pvanu, udafi daula. Ndo kangwa mbo, so, tsi mpaka uheme ule wandru, apvo kutsi dafiya. Yapvo, utseze fushere na utsubadi abi. Sha udafi daula, so hamba izo e direction yafanyao. So hamba izo e wizara yafanyao. Sha ngaridjo subutiri zambe ka, rangu 2024, radja pvanu, rende harumwa élection présidentielle. Karidjaona mndru, ridjaona mndru, mimi huni Trezeguet, ulo na wizara fulani, hau ulo na wizara, hau ulo na poste fulani, ya paro hima, ya dai izo wafanyao harumwa e wizara yahao, hau ye direction yahao. E baba. Sha mpaka ngwari mndru yao. Trezeguet, mpaka David Trezeguet, hau Tilak, hau mwana masa ndugu Satweli we Shipari. Sha kuna huparo ishiya. Wangoloneze dhwamana zinu, wambe izo raisi Azali yafanyao harumwa ye daula ya Komoro. Rangu Ndzuwani, udja Ngazidja, udja Mwali. Yapvo Ndzuwani kutsu nga mwenye se oba Tony, Tony. Ngole mndru ikao, ye wa, na watsondro na direction. Watsondro nunga décret, watsondro nunga arrêté. Sha wo wandru ikao ngarandzao ze, ngasi dingoni wa he ze ambition za himu he daula. Sha wo ndo djina wao, kapvatsi mndru ministre, ya paro ruma mndru, yende yambe kana, ngapvo zifanyishihao. Sha ndo kinyume wahende wa aidi, yo puo raisi wahe daula sheo, yo puo ye mtukufu wahe secrétaire général du gouvernement, wahe mposhe. Sha kapvatsi mndru aparo amba kana, na mwende ma réclamer, mwambe izo rifanyao harumwa wizara hatru, mwambe izo rifanyao harumwa daula, izo mhuu wahe daula zitanziani, ze ambition zitanziani, pvanu ya jusqu'à 2030. Donc, zinu ngo zinu zitadishao. Iyo nde mana pvoko mimi leo tsirongowa juzi pvanu, tsiri tsire dje pvanu, hau djani dai. Zinu ngo zinu kazina udja zijuzu hena mna inu. Kazina udja zijuzu hena mna inu, hau karangu ndo katonko wa kwa dhwamana. Ministre ila poste politique. E politique silo kango ndo ruwezi uketsi ndo anzia mabuku. Ah, ministre plein, ila poste politique. E poste stratégique, iyo nde secrétaire général wahe ministère. Sha ministre, ila poste politique. Ah, mwana ma Trezeguet. Wanu wambiwa. Mwana ma Trezeguet, kana raho udjori kena mna inu. Ah, lazima Trezeguet. Nimwambieni, katsina namna inu. Trezeguet raho djenda hule, pvanu mrungu estimu ya ukanga mawaziri watswenda harumwa le bavu lahao. Est-ce que pvanu ngwari yao, ye pvanu izo wahundra, hau kanga mawaziri watswenda harumwa mabavu yahao hata utsoswali djumwa. So, dakta, izo ndizo kweli. Mwana ma iljo, zinu ngo izo, ngamzungu mhono kabisa. Hau kari ngono pvanu ziara li mtukufu raisi Azali ya 2001. Bahiri wone maministri wakaneze dhwamana, waka wamiliki. Wamilikishiwa ni mhuu wahe daula, raisi Azali. Wanikwa ze direction, wanikwa ze poste politique, wanikwa ze ministère. Basi, haini djumwa, waura tro midjini yao, ndo swali djumwa. Ema bavu hao, warudi waredjei. Hata samedi, warudi waredjei, wandadji wabaki, hata e lundi watasi, wasizao. Ila namna hindri, namna ya ukana, wakati ule yezi, ikana wandru wa kizimbe ni wa siasa. Ikana wa kizimbe ni wa siasa. Hauka yezi, handani ikana mtukufu Amini Swefu. Ikana mtukufu Umedi Msaidie. Ikana mabaro hentsi ni wakao ngwa wamiliki mabavu yao, notamment ambassadeur Yahya, docteur Yahya Mouhaddi Ilyas, ayi, docteur Maulana Sharif. Ngwelewa, notamment Chatur, notamment ambassadeur Yahya Mouhaddi Ilyas. Wandru wao wakaujira mene, waredjei harumwa midji hawo, ili ya ufanye politique. Iyo nde namna ya siasa. Zinu tsi poste mwanikiwa mfanye hazi, sha zinu poste za siasa, mwamba mfanye hazi. Sha, e politique iyo nde yatrende harumwa poste politique. Parce que yamba poste politique. Haini place ya dja ha décret. Hau haini place ya ilo secrétaire général, wotsi mndru wa siasa, wone technicien. Sha ministre plein, iyo nko mndru wa politique. Apvo nga ramene, nga zamba wanu si wandru wa, wanachama parti ya CRC. Bo ikao risimbu harangu deux années, hata djombe wakati ule unu. Ritso ula wahundja harumwa ze média zinu, reamba izo mhuu wahe daula yazifanya harumwa ntsi. Nena Mustadran Abdou, le très honorable, na mheshimiwa mwanama SGG, Nour El Fath Azali. Pvanu ngo wahara hweleza ze barnamaji sirikali wazifanyao hau pvanu dje, mndru katsu. Ah, pvanu ngamhwambiyo uke kile rodi. Wandru wanu kwamba hilo watsukabidhi, watsukaifikiri. Wandala mawaziri parang sida. Tout à fait normal. Parce que manu hwambiyo namna iyo, wanu tsi waloka ufikiri, waloka kama ministre. Parce que harumwa poste politique ya ministère, hau directeur général, zila nge ladhimu undjie harumwa le bavu la hufanya politique ya uramene mhuu wahe daula. Wala watru kanda we wakubali, wandjie harumwa idée yahe politique. C'est ça la politique, yo nde namna siasa. Sha siasa kuna udjo ubaki ohanyu, kuna udjo wende wadjiri nyumba Maluzini, hau wadjiri nyumba Sahara ubaki. Hata weekend utsonde ohanyu. C'est pas possible. Ngari réclamer uzeni wosisi wanashama he parti ya CRC. Riko handza raisi wahe daula, raisi Azali mtukufu, na Nour El Fath wa Azali, na mheshimiwa le très honorable bwana Mustadran Abdou. Ka owandru wanu kwatsu ribela marunda. Owandru wanu ndo kinyume ngwarisisiyao, ngwarisisizao nanga harumwa idaula ya. Zendrongoo zingi ladhimu zibadili. Plus vite impossible, zendrongoo zingi ladhimu zibadili. Parce que c'est le chef de l'État des armées. Wetsi mndru hupakuyilwa ni wandru, hayini mndru djandja dja harumwa média ngwambo izo, ngusafiyi mhuu wahe daula, hasafiyi mkazi wahe daula, hasafiyi famille présidentielle, hasafiyi si wandru pvoko ngari soutenir mhuu wahe daula. Raisi wahe daula, ula le premier magistrat harumwa ntsi. Premier magistrat. Raisi wahe daula lo hunu. Hayini mndru yalamba hilo kula, adjua ndjia hamdeya, hamba izo ndzao. Raisi wa daula ula ndo udo wahe masiwa, ndo udo wahe ntsi ya. Wo sawa na chef de village wa mdji. Wo nde ndo udo wahe ntsi, ndo udo wahe mdji wa chef de village. Halafu, kana udjua ridjuzu ye namna hini. Si wanashama he parti CRC, surtout na maîtrise ke, ngamréclamer, ngamréclamer, kayina udjuzu ye namna hini, hauka mkatsufanya siasa. Yapvo ngarisisao nanga harumwa idaula yahatru, yapvo zila ambition zilo ne mhuu wahe daula, ngazitwao shido, hauka mi huzamba ka raisi Azali he timu yi, sha ngena wandru wayi. Harenge wandru wayi, hawanome harumwa ze poste zinu. Wende kwatsufanya ze, kwatsudjibu ze wadjibu zahe daula ya Komoro. Apvo nge ngaritsahao, ngaritsahao. Ike plus vite possible. Ma ministre plein, ma directeur généraux, wadjiri amene harumwa emidji yahao, wafanye politique, ba wakati wa politique, ba politique, tsi mpaka ki ngapvo élection présidentielle, hau ngapvo élection législative, hau ngapvo élection gouvernorat. Sha hayini wakati wo mndru wa siasa, mndru ufanya siasa, uramene wala kawayi, wayinawe, wahukubali, wadunge harumwa idée yahawo. Sha no kitswa ndiyo, ngamdjo suti na beka na karina udjua rike harumwa, hauka raisi Azali. Yapvo lo botsi. Ilo botsi. Ilo botsi. Suti na beka ilo botsi. Nga mawaziri wafanya ubotsi na ndrongoo za kilahe. Wana na ma iyo. Irjo. Wana mi utini question hata hali ba mi tsile kwa kamhara uzamba. Hauka inde haki hangu. E haki hangu ndiyo. Raisi Azali tsimdungu rangu 2001. Raisi Azali tsimdungu 2002, nde harumwa ze élection présidentielle. Raisi Azali aparisa ze vote 2016, 2002. 2006, rika sambize dhwamana zahe daula. Rika dans l'opposition harumwa mahakuma ya kamili. Ribakisha. Rika rende hurudji, bala haho, bala ho wandru wa dungu faze. Orende, rika rende hurudji. Wanu djamaa tabuli hewa kwa hamba. Rika rende hurudji, harumwa mahakuma ya kamili. Ngole wa mwana ma irjo. Naam. Rende hurudji harumwa mahakuma ya kamili. Ridja rende harumwa ze élection présidentielle 2016. Mwenyezi Mungu haridjaaliya harika ze dhwamana zahe daula ya Komoro. Pvamwedja ne population comorienne, pvamwedja ne parti ya CRC, mdzadze yahe daula ya Komoro. Président, le parti présidentiel yahe daula ya Komoro. Yatrendelwa ni mheshimiwa raisi Azali, président d'honneur wahe parti ya CRC. Basi ngamdjo hambiya ka, wandru wanu, iyo namna ya ukana lazima, wake kwashindo fanya ndrongoo, parce que, hayini ba iyo tsuka huile, kwa tsuka huila, lazima huile nayi. Wanu kwadjaka paro refu, kwadjaka paro ma ministre, ma directeur généraux. Wadjo nkoze dhwamana zinu, kwatsushinda zendesa. Esi karidjo watowa, lazima watowa, waribadili renge, wadjo kama populaire. Warenge ze dhwamana zahe daula, waendese. Kana udjo rike namna inu, lazima rizambe, hauka mani karitsi harumwa daula ya mapupe, karitsi harumwa daula. Ilo na ambition, itsahibe he Komori pays émergent, kamwe wapvendze, wana jusqu'à 2030. Idje ifanyilwa mtsadjadja, warengwa ma ministre wahatsiwa, watsoshile wa réclamer, watsoshile wa lumidjini hawo, sha wadjirize nyumba, za huwa, wana, luzo tu wa Ndzuwani, waha majumba hunu Maluzini, na wa Komoro waha majumba hunu Maluzini, na wa Komoro waha nyumba Sahara, wali wazi wadjiri walalao, waregeze ifamiya zi ha Moroni walala, kwatsu ramene, kwatsu djiramene, harumwa midji hawo, wafanye politique ya mhuu wahe daula. Iyo nde mana buka ngari hundra na incidence zindji, ya husu ndo mroho wa secrétaire général de gouvernement juzi, hahenda mdji wa Singani. Kapvatsi namna itso ndiyo. Ndo ka ngasina faiblesse. Ngasina faiblesse, parce que karitsu djiramene harumwa midji yahatru, ili hauta solution, ya uramene wala wakawayi, warangaliye, iyo namna ya ukana, lazima rizambe si wanashama he parti ya CRC, surtout na maîtrise ke. Lazima nizambe. Lazima nizambe. Hauka ngazi ho zawo. Ngazi mtabisha kabisa. Lazima nizambe. Ye mhuu wahe daula, ula ndo udo wahe ntsi ya Komoro. C'est le premier magistrat, rais wa he daula, rais Azali, mtukufu. Halafu leo, hayini mndru halale paka lahe kura, hayini mndru halale djimbi lahe kura, hayini mndru hahimi, hade mhuu wa he daula. Kapvatsi article yonesao wala maministri, wala madirecteurs généraux, washindo wadjibu wandru wala, hawatowa communication hawo, yahenda djibu wandru wala. Sha mpaka Trezeguet na tilaki, na mwana male roi, ho Ikoni, na Didi. C'est pas possible, c'est pas, ça, c'est impoli. Iyo tsi nde namna ya sirikali. Sirikali lazima ikane communication harumwa ndani. Ya hwamba ze évolution zifanya hon harumwa ye poste ya hanyu. Ah, marahaba mendji. Zivolieo. Ah, marahaba mendji mwanama Trezeguet, ha ukabili harumwa suala djirwa djina. Na ndile suala husu ONUCOR. Lazima rikamilishe upande worangu. Naam. Ngambe hori salama ano, harumwa, mwanama SGN, Elfati Azali. Mtukufu, niko ustehi, zile daraja zontsi. Ngamuhambiyo karabu da pvasa inu mwanama SGN. Kayiri wambiyo wandru wahaho, maministri wahaho. Parce que c'est le patron de gouvernement. Wambiyo wandru wahaho, maministri, wanomewa ni mhuu wa he daula, waredjee midjini hawo. Wadunde uswalize djuu midjini hawo. Wadunde baki hufanya ze weekend midjini hawo. Waretse batani ukaba Moroni tsi ndo wazaliwa. Wawo wa madji, wa ngari, wa madjize pia. Ulewa. Yapvo lazima rambe, ye message inu ripveshe SG wa he daula, na mtukufu rais wa he daula. Hayini ulona imani ne mhuu wa he daula rais Azali, lazima wandru wanu waredjee midjini hawo, wende wafanye politiki, waramene wandru kandasi, wakubali wakandasi, ili ezapvira djuzi zidjopvira tsena. Hauka izo ndizo tsahawo. Shaka siyana mseke wa mafitsi, wa batani. Iyo namna ya ukana. Leo, rione, rinjiye harumwa namna ya uka, riziye batani inu. Ili Wakomori waone ka e parti ya CRC, ya gouvernement de Komori, ya he daula Komori, ngiyo na itiso. Katsi ndo tsoka leo hayini mndru atsudjola le djimbi lahe ya kura, yadje yime ya mesera, ya menasera iso wa he daula. O udo wa he ntsi ya Komori. Watubu hamdru adjibu itso ndasi. Lazima rimwambiye ni kaze ngozi kartsudjibiwa, mavwa mana mwanomewa, mlona ze poste politique, lazima mdjo midjini hanyu kamdjandjia, ngarimwambiye ni kanga duka na rakini, ndziro atsu ndasi nanyi. Karina humuone kwa karina ushinda. Wala karina humtuone mana karina ushinda. Sha ngarimwambiye ni kare tsuwamba hata rilemewe. Na yenya hwamba mndru hata lemewe, yenya yapvo ndo hutolwa hazini wendzaho. Hauka karina udjua rike harumwa msetu. Lazima rike harumwa logique. Ye logique Rais Azali ka ye timu yi, sha ngena wandru wayi, wamtrende, yawatrendeza, watsoshinda wa récupérer ye mabavu yahawo. Mndru wa siasa ngena timu yahe, ho mdjini hawo ike ngena wandru kume, hawo wandru watsanu, rangu. Ndiye adjandja harumwa mabavu. Sha kutsuhundra mndru amba nge kilo, kutsuhundra mndru amba nge mndru wa siasa leo. Ezi ni mfano nyanyindji, lazima rike harumwa logique. Wakomori wayelewe, mwanama SGG Nour El Fath Azali, urégler ze problème izo, ba izo ndizo problème ziritabishao harumwa ye daula yahatru ndizo ba. Ndo ukana Rais Azali ufanya zindji harumwa ntsi, katsuamba ni wandru waloho ofo, sha kazamba ni wandru wekao kartsina direction, kartsina décret, kartsina arrêté. Sha si wandru ra adhérer harumwa parti ya CRC, ra vododi. Yapvo lazima rambe zindji maswali mhuu wa he daula. Sho wandru wanu wadaza. Yapvo izo nunu hamba djana. Le grand consultant, zina ndeze kweli, wandru wazini za Rais Azali, wanu wandru watsamba hindru wale. Sha wanu tsi wandru walona hamu ne mhuu wa he daula, tsi wandru walona hamu na Mustadarani Abdu, tsi wandru walona hamu na Nuru El Fath Azali. Sha wanu wandru watsamba hindru wale bahi. Maudu, ikaze voti zidja ngwadjo rudi watsao tsena wendzaho, izo namna. Za kukana lazima riwazingare pvanu pvasa inu wakubalikana. Hayini mndru. Ze image za ndrabo za wandru wanu. Wahimu hayini wakati mndru adjoenda telefoni na SGG. Iyo tsi namna uka ngwandzo SGG. Iyo tsi namna uka ngwandzo daula. Wala wandru watsamba hindru wale. Lazima riwambiye. Lazima riwambiye. Ka karina udjua rike namna inu. Sila pasheza e djahazi ya waswili. Karina udjua rike namna inu. Lazima rimtsimbule rimwambiye ni kana lazima mndru adjo midjini hanyu. Hauka incident sana nde yapvira so mdji mtukufu wa Singani. Ikari kayi namna inu ngazorudi zidjiri mahala ni ya sa tsena. Na izo katsomba duwa zidjiri, lazima mreprene o midji, mrepliye o midjini hanyu, mwende mwafanye politique ya mhuu wa he daula, pvanu jusqu'à 2030, ze ambitions zilo ne mhuu wa he daula, na mtukufu Mustadarani Abdu, le très honorable, bwana président wa he Assemblée de l'Union des Comores. Ili maudu, ili maudu, djeni hundre zo hamba, ezo hamba ngizo, sha katsunda ndo zamba tso ndasi. Lazima mwambiye nyi maministres, madirecteurs généraux, masecrétaire général, mkane e communication, parce que hayini ministère yapvo, si mtrende wadji, hayini ministère yapvo na direction ngiyo na madhwamana, wanu yapvo, wafanya wakomba communication, ili ya communiquer ezipvirao harumwa e wizara ila, hawu e direction. Si wona mwanama mdzima, roikao ngam aminikana, haduwana nena El Fatihu, ngari aminikana, yeye, ye mwanama wa, ye mndru wa kweli, hauka mdjo rasulisha, hauka e idée haye nde yahatru. Directeur des impôts wa mdji djengu. Hauka uwo, ngari amini uka engwelewa. Pvanu wandru wanu wangu kwatsu ridjuwa. Wandru wanu ngwafanyao hama pvala si wamezi ndo rami harumwa daula hatru. Wandru wanu ngwafanyao na pvala si nde ratsenga. Lazima ezi shaula pvo shadjarinde. Ba wandru wanu ngwafanyao pvala si sile ndo ngarumbo wamehe. Mtukufu mdzima ba tsi wamba ka. Watukufu we, bwana, harumwa she isiwa sha Ndzuwani ngapvo mtukufu Claude, harumwa she isiwa sha Mtsamudu, wende ureconnaisse wanashama ye parti ya CRC, wende ureconnaisse wafanyao hazi harumwa daula yinu. Mtukufu Claude. Zambiso za mhuu wa daula ngizo alo nizo. Mwananyasi, directeur des impôts ya he Ngazidja. Mwananyasi Diallo. Mwananyasi Diallo. Wode mndru pvuko ngari aminyukana. Ngudjo shinda. Hauka hoya. Za institutions za daula ni zidabanywa wakati wa Sambi. Ministre de l'Intérieur ya ila ika Ngazidja ibewa, harumwa idabanywa. Ni sirikali ya Sambi. Pvaka daula ya Ngazidja pvanu. Yatrendwa ni mheshimiwa Abdul Wahab Abdallah. Basi kwataka uramfiya. Hayini mndru akaudjula ka Abdul Wahab akaurungu efungwa. Sha utsungo djula mheshimiwa Raisi Azali. Ka Raisi Azali ngena dictature harumwa daula. Na si ridja pvanu karidja tole tono ngu de Ngazidja. Ridja pvanu karidja minya ze institutions za daula Komori. Si tola ni wandru djina, she zidjulwa nde za Raisi Azali. Sha lazima wandru wazidjuwe parce que apvaha ngapvo communication, ngapvo ze média, ngapvo ze presse ngizo zindji, lazima wandru wazambe. Sha lazima rido mwendikeni. Izo ka lazimu zamba ni ministre fulani, izo lazimu zamba ni communication fulani. Ya hayo. Kwa wandru watsusimu she ezi ya twi ngwa idabanya ngwafanyao izo wandzao. Waridharau. Wafanya msanya harumwa daula. Wafanya fitina harumwa daula. Watriya corruption zindji harumwa daula Komori. Raisi Azali uvubulwa naye sabudu wandru wanu. Wandru wanu mwanama Nour El Fath Azali. Heshimiwa Nour El Fath. Wandru wanu kayiri. Waruparwa ndika conseil. Kwadja kubaliza conseil no wenzao ba yutsi yo muhao. Yezi ituma nisi. Wana wa CRC. Walikuwa zo dhwamana zinu kwatsushinda kuzidunya. Ya wahayini ulo handicapé ne dala leo ha l'hôpital. Wahayini dala leo hao. Lazima rimwambiye ndika communication ya he daula ya Komori tole ni mheshimiwa Raisi Azali. Le premier magistrat wa he daula ya Komori. Kurani ya sima, ya ruhu pale, ya djaketi mami, ambe izo Azali, Raisi Azali, mheshimiwa Raisi Azali zofanyao, na izo lazimu zamba ni wandru wekao, djodjisa hanami, sha wandru wekao, walona, wanu, hubalansi tsi diplôme zindji. Hubalansi, lazima nizambe, watukufu wa Komori, hubalansi hikma. Na ubinadamu. Raisi Azali ngena izo. Raisi Azali ye mndru wa hikma. Na hikma yo mndru kenda soma shioni ya mndru mkwani Mwenyezi Mungu. الحكمة من يشاء الله. الحكمة من يشاء. Lazima hayini mwanadamu yaelewe. Ka hikma yoyo hunkiwa Mwenyezi Mungu ndo utoha nka mwanadamu sha yo mndru kavende soma shioni. Raisi Azali ngena hikma. Wasulishe ntsi inu harumwa pays émergent kamwe ngapvendze. Zambi sura zibali rangu 2016. Ye Komori inu idjo kapvasa inu, iwaliya ngiyo ala inu. Sha rihundru mabundi, wadja wangu wa pvanu, warengwa, wankoze izo dhwamana zinu, wafanye izo wandzao. Apvo ngaramba waka arrêté ngo. Ba ngaritsaho refiya, si wana wa Raisi Azali, ngaritabiha one zamba one opposition, ngaritabiha one zamba one wandru wanu, watsohundra wandru wadjibu, walazimu, sha leo ka Trezeguet hadja hime yambe, Tilaki hadja hime yambe, Hassan Ndugu Safira hadja hime yambe, fulani hadja hime yambe. Watsona dhwamana, watsona décret, watsona arrêté. Lazima rimwambiyeni karidjala horudi. Lazima mrécupérer ze problèmes zinu mzire replier plus vite possible. Kamdja ziredjeyi lazima rimwambiye, lezo lo djama rehamba hata zibadili. Izo namna mwanama irjo. Izinu wamba ule unga ho bangu ya madhwamana wa kisiasa, watsudjo uzirehemu, watsudjo udjibiwa, mwanama Trezeguet, kutsuredjeyi dingoni. Mimi ngamsambo. Parce que mana kaudja pvanu nizambe kamtsa wapvone. Wamika leo, nga umade, nguliswa dalao kupvono. Yapvo lazima le dalao ngasinalo, lazima ruwambiye walele malalao wapvone. Wale handicapé, hau edi profil, wapvone, ili warepliye harumwa midji hao, wafanye politique ya mwenye ule. Ili incidence ya djiri juzi pvo, idjo ridjiri tsena usiku wa sa tsena, emana, sisi ya rubu mnguri kane muka mngapvendze, ili wasulishe Komori harumwa pays émergent kamwe ngapvendze, Wakomori wahundre shiwandza kamwe ngapvendze. Marahaba mendji mwanama Trezeguet harumwa le suala lilo, lakini naridhukuru mbapvi harumwa le suala husu Onicor. Onicor ikao, ye matajiri, ye mabahazazi wa hiyo ntsi inu, wanu ridhukuru ma commerçants. Watowa zaidi ya mapesa ikao, kayadjaka mashashi ili wanike madhwamana wa Onicor, wende wahule ntsohole, wadjo wanike, wahuze. Lakini o udziro ngo parihani hao pvala hata mpaka dapvasa hauka ye mabahazazi wanu, kwadjahundra ye mapesa, kwadjahundra ye ntsohole. Lakini e sirikali, e shirika la Onicor, shirika la kisirikali, wanikwa mapesa, pumba la mali ne sirikali ili wende wahule ye ntsohole, wadje wahuze. Sha entsohole idja, wandru wakaudhwaniya uka entsohole inu ngiladhimu yinikiwa emabahazazi wahe yontsi. Lakini emabahazazi kwadjanikiwa. Sheka mdru hadotunda wakati entsohole inu itolwa hola duwani ya Undroni, wopvyo harumwa zemagaze za pvanu, ngedundzona mizinga nele jeshi wendru wabaki yapvo wavirilie entsohole iyo. Ngapvo twaramu eba pvanu ye mkazi mbahazazi ngudjuka hundra zehaki zahe wakati hindri. Yeba kweli harumwa ezambishi hawo ya ukaya ngwahuza, ya Onicor ngwahuza entsohole, bahi ye faida idjo ulawana yapvo. Wadje warenge wanike emabahazazi wahe yontsi. Inge kaidjatosha hata namna iyo, emabahazazi wanu ngwandru hindri hauka ngardjo ya uka baadhwi yahawo warenge ze mwamala zahawo, ngapvo watazunga rahani, ngapvo watazihadhabu. Ata, D'ailleurs, ata nga waremani, Ni waremani AVC. AVC. Hele suala linu, e mwanama Trezeguet, yizo wadjueleza mbapvi hosoni mwa madhwamana Onicor, hindri harumwa suala hama ndele. Marahaba mendji mwanama wahe presse Irjo. Namshukuru Mwenyezi Mungu wanizise suala iyo, waka i suala ni kubwa kabisa. I suala ya ladhibu djibu ya ni wandru wa madasi ridjitwafidia. Hau sababu nde mwa he daula. Hauka si nde ola rembele wa zepeni. Sha si wandru rakantsi, randjia o devant na ngundo botasi. Yapvo lazima zembi za mheshimiwa Raisi Azali ne ze ndjema zahe ngarizidjuwao. Izo miongoni ne za hurabisa e daula ya haki. Hauka pvanu hayina mndru amkiwa société d'État, lazima yafanye taratibu hata e société d'État ila, i répondre ze besoins za he daula. I répondre ze besoins za e société d'État, weka ondo, eka société d'État ya gaz. Lazima wa répondre e carburant. Eka nde namna yahe eliko. Ilazimu ani wa reprene, asabu le tsohole, ili Wakomori wale wa mazeta. Raisi Azali, le shirika la Onicor, ngilo hanu. Lendelea rangu 2016. Lendelea rangu le mahayati rangu 2002, hata 2006, zinko mana zinko sambi. Le shirika kalidjafa. Le shirika lidja libakisha hata 2016 lilikuwa Azhar ho Selea. Le shirika, alhamdulillah rabbil alamina, hauka Mkomori, kadja paro na mwana ya tsuhiba. Mkomori, yoli na mdefoti ya Mkomori. Mkomori ya tsuona ka, wala djana bona paro nyabo tsi djana. Sha maudu ni tsodi nyabo tsi tsena. Hadi waza kabala mdru djaka mwana mdru zalo mwana mtiti. Hadi kaka botsi, hadja huwa, haka mdru hazi hama bali hiyakali. Basi le shirika lidja linkwa Azhar. Le shirika lika haida hina makodo ya ladhimu wakati huo. Le shirika lidja lirengwa linkwa wandru madhwamana wa nyumeni. Madhwamana wa nyumeni wanu wadjarenge le shirika linu, walikadamiza. Walikadamiza. Kapvatsi ndrongo ya utukivu. Kapvatsi ndrongo ya ududusa ya unuka nayi. Kapvatsi ndrongo ya utukivu. Kapvatsi ndrongo ya ududusa ya unuka nayi. Hama nde le shirika la Prodi. Hama nde le Onicor. Ikele ongwa ilo combien de milliards? C'est pas évident. Zaidi ya miliari 2 na milioni 500. Hawa mwikao lazima wende wa nkoma pesa ndo pro, wa nkwemba hindru ya produisewa, ani nde tsohole, ili wadjo kulize makomersa, wala wari maze tabu. Ngapvo wende wandjara maze banki wapara. Ngwaipvendza. Ngwaipvendza, ngapvo wende wandjara maze banki wapara. Ngapvo wende wandjara maze, ngapvo wende warenga emali ho ya wahuza. Izo namna. Ngapvo wende warenga emali ho ya wahuza. Ngwaipvendza, izo namna. Na ili yende ya investisa, ili maudu ya djamule, mba namna ya wendjeza ila mbali ya lalo niyo, ili ya ishise nde mdrumshe ni wana, mifano. Kaidjadjisa, wandru hama nde wanu hutusiwa, ukazwa pvahanu, ya ukana leo, harumwa makomersa wa Komori, si wadjeni, o wadjeni rangu yotsi nyangu kafadhalika Wakomori, hama ndasi. Wakazwa pvahanu ze mali zahao, ze mali wapara, hata ngapvo warimani AVC, walo dalo okoma, ngapvo walo harumwa problème, hata djumbe pvasa inu, apvo nge nga rappel, nga rambiwe, ye mudiri jimla wale daho linu. Kana, pour vite impossible. Lazima urécupérer, udjide, ufanya nizo fanya hata wandru wanu warécupérer waze mali zahao. Pvapvanu kapvatsi ndrongo ndziro hama alhamdu. Kapvatsi ndrongo ndziro hama alhamdu. Wanu mwanama Irjo. Si sirikali ngwona mizinga. Ngwona bunduki, d'accord. Ngwona ze namna za ufanya taratibu. Sha kapvatsi welo na bunduki ndziro hama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdu, ili wo henda haraka hana risasi. Henda haraka hana risasi. Harimwa wandru wabuha ze mali zahao. Ne Onicor. Zarengwa ili wende wafanye taratibu, wende watsahe maesha wanao, ne ze maesha ya ze famille. Ze mali zinu zarengwa, bahi ze alhamdu zidjo pvira pvala ngadjo kadamize daula yahatru. Ngamshemezao djiku, mhuu wahe daula, raisi daula, Al-Imam Azali, na Nour El Fath Azali, na mtukufu Mustadharani Abdou, bwana le très honorable. Mdjuhe mkentsi ha le suala linu. Wananyasi wekao ndo waramba ze mali zahao, warécupéra ze mali zahao, wanikiwa haraka pvanu, ili watsidjo rema dua, hau watsidjo rema le shirika linu dua, likadamiziha pvanu, hau ye daula ikaza pvanu. Ba kapvatsi ndrongoo ndziro hama alhamdu. Hauka pvanu, eka wende ukatsi usoma hitma, iyo uka utsaha udja uzilwa, sha alhamdu, iyo yo huwana. Yo henda direct, direct. Mwenyezi Mungu nge pvala haudjibu ze wadjibu za hayini mndru yadhulumlwa. Mwenyezi Mungu nge pvala haudjibu ze wadjibu za hayini mwanadamu ikao hadhulumlwa, hafanyilwa shihana. Hafanyilwa shihana. Apvo lazima nimwambieni, ka on secours, raisi wahe daula, on secours, mwanama SG, on secours, bwana président wa Assemblée de l'Union. Parce que nyinyi mwafanasi mdjanasi. Lazima rimwambieni ze fautes de frappe zilo harumwa le daho la ONICOR. Ka plus vite possible, mwanama SG, on secours. Lazima wandru wanu warécupéra ze mali zahao, watsidjo rema, watsidjo djuse mihono waleze dju, Mwenyezi Mungu hangamiza ye daula yahatru, hau hangamiza ye madhwamana yahatru, ba ngari tabi hau ne ze ndrongoo zinu pia, hauka kapvatsi mndru yadjo, mimi ngadjo djiriwa zinihundre, wala kuyadjiriwa zihundre, yapvo lazima rambiye daula ya Komori, yatrilwa ni mheshimiwa raisi Azali, haukana ya ndraru, itise na ikangwa pvendze, na se rongoze dua izo. Raisi wahe daula, na mwanama SGG, na mtukufu bwana Mustadharani Abdou. Wandru wadjitolea raisi wahe daula. Wandru pvoko ngwana imani na Nour El Fath. Mwanama Trezeguet, mwanama, mdjuhe mfanye namna, mwanama Trezeguet. Shirika la ONICOR litsidjo rema alhamdu, raisi wahe daula, ridjungula na faute de frappe ndziro hama le zihulo. Hauka, Trezeguet, siwa nutsungo ngamwandzo kazandra, yelewe. Kufanya kadhalika ndrongoo hama le zinu. Mwanama Trezeguet. Nambe tuze, ziatu dingoni, na sika tujiba nini. Mwanama Trezeguet, ye udjwandza e sirikali wafanye dje, hauka e sirikali wa débloquer mali. Walipvi warumishi wa ONICOR pvo waka harumwa deni waka yele shirika la ONICOR. E sirikali watowa mali, wanika ONICOR wahule ntsoli. Est-ce que sirikali ngwadjo ushinda warudi watowe mali, wanike mabahazazi wanu? Sirikali ufanya ze juhudi zahaho. Haukana sirikali huono wananyasi wakofanya hazi harumwa le daho la ONICOR. Wafanya 6 mois. Kwadjaonana, kwadjaonana na shitru shao. Kwadjalipvwa mba hindru. Raisi wahe daula, he imani Mwenyezi Mungu yamnika. Na mtukufu SGG, he imani Mwenyezi Mungu yawanika. Warile le zina mtrumwa Mungu. Wende walo mhono warenge mali yapvo wadjalipvi wandru wa ONICOR. Haukana madama wanu wandru walola, walola wandru washe. Ye utsina mdrumshe, ye utsi haki wadhulumlwa. Kadhalika wala wamiliki wandru washe na wana. Yapvo iyo dhuluma ndziro. Hauka kayiri hudhulumu mndru mdzima, hana hudhulumu twaifa. Raisi wahe daula, imani Mwenyezi Mungu yamnika. He imani te Mwenyezi Mungu yamnika. Ne mwanama SGG Nour El Fath, wadjuha, warimatso, warenge zema, warenge mali. Wasaidiye le daho la ONICOR ili wahuyi o binadamu, ili watsilale wafu, hasabunde, de zihazi wafanya, wapvira mezi sita watsukali wamba hini. Wali wanka abi, ya récupérer wandru wane walipve ze mali zinu. Sha raisi wahe daula, na SGG Nour El Fath, nganyina solution ya hudjibu ze wadjibu zahe daula, ili wandru wanu wa kwa ze mali zahao. Hau wankwetsu hole. Izo ndizo rimiyao. Kakapvatsi ndrongoo ndziro hama alhamdu. Hauka si wandru wanazioni rasoma, ba isha karidjasoma zindji. Sha si wanazioni rasoma ngaridjuwa ze faida za alhamdu, ngaridjuwa ze faida za uka mndru ahimida Mwenyezi Mungu, hena mna ze risasi zikohenda. Ndapvo lazima rizambe, hauka mimi mana nizambao, ngamzambo he imani yangu na raisi daula. Ngamzambo he imani yangu na Nour El Fath. Ngamzambo he imani yangu na mshefu wangu bwana Mustadharani Abdou. Hauka wao waritrendeya leo, lombo Mungu aritrendeya magudu kamgapvendze, apvo nge ngarimiyao. Ka hayini zofanya. Ye mudiri jimla wahe le daho la ONICOR. Kuna udjuwa undamize mapesa uye ntsi yapvo, wananyasi wake opvondze, wadodeya raisi Azali, wadodeya mhuu wahe daula, wadodeya Nour El Fath, kangwa iyo mapesa, lazima urenge tsole uwanike, ulipve deni, ba kuna udjuwa upatse na ungoyilwa. Karina, kazina ujuzu. Kazina ujuzu. O usilamu hatru haramisha. E diplomasia hatru, o ustaarabu hatru haramisha. Kuna udjuwa uko, kuna udjuwa kengoyilwa, udi urenge upatse mndru yengoyilwa. La, kuna udjuwa. Mwenyezi Mungu mkado mtasaliya. Hauka Mwenyezi Mungu atanya ntsudzi, bilwa harumwa bwezi, Mwenyezi Mungu yone na mnalala. Lazima récupérer ze mali za wandru wanu, wanike ze mali zahao, hau wanike tsole hao, ili daula hakike ampe. Sha ra wandru wanu djolipva ze mali zahao. Karina hula hutu wanu wanyire vumbula nayi, ni wandru wikao, sawa wala, waluhumu, kwatsina ndrongoo wakohamba, itsolo ka mhuu wahe daula mbe ndrongoo, wadjoye élargir, wambe namna kondo ndo wadjibiwa, ili wahumpa sheo. Ngarishemezao. Eka ze mali zinu zirengwa ni Abu Mala, yasizisewa. Eka ze mali zinu zirengwa ni Abu Mala, ewa, yasizisewa, yadjake prison. Eka ze mali zinu zirengwa ni wandru wahe Nikori, ne mudiri jimla. Nariwone effet ukana mdru woyi yafanya. Haweke mdru woyi kweli, hena mna mudiri jimla wa hele daho la Nikori. Hena mna kole yabao. Mambo harulewa, harule Ntsongeni. Nariwone mdru wa Ntsongeni, waka mdru wa Ntsongeni, ne mdru akaukoze mali zinu, ili yakaze makomersa hanu. De jo réagisse e mudiri jimla wa hele daho la Nikori. Ah, madame. Kadja réagir, Trezeguet. Karana ukubalika kweli. Madame Trezeguet, ngapvo suala mratso ilo. Ye kalizo Onicor wadje warenge ntsu le inu wahundru warenge faida, wanike mabahaza zuhu yontsi. Est-ce que yala mapesa yatolwa no Onicor yalawa yapvo bahi, kayasarengwa ni mdru hapvo bahi? Ah, ipango tsa urifanye buko, sisi nga tayari kane problème, no bora wanu walipve ze mali zao. Badi pvanu raisi wahe daula. Ze juhudi mhuu wahe daula raisi Azali zifanya harumwa entsi inu, katsina kiasi. Raisi Azali ngurongoa no poshoni yayo, towa mali ya usaidia le shirika la Sonelec. Ili pvatsike problème harumwa Sonelec wakati Junaidi yaka directeur yapvo. Kadjaona mbala mamba ndugu. Sha raisi wahe daula atowa subvention. Combien de, harumwa quatre fois. Wakati Junaidi yakazi zo dhwamana za ile daula la Sonelec. La Sonelec. La Sonelec, inu kalidja avancer. Ili remba fiya pvasa inu, yapvo pvara hundra mudiri jimla ule arika zo dhwamana yapvo, yafanye ze efforts, weka ndo wa mdjoli lizimu. Sha leo, ile mtoto wa mapesa msaidia. Wandru ridjua izo wakaufanya. Naritowe mali risaidie. Wananyasi wa makomersa watowe ze mali zahao, wanike Onicor, bapvo, ze alhamdu tsidjoliwana, e daula hatru idjo sisananga. Masika robo muru waswili, wana jusqu'à 2030 wa Komoro wane ze ndjema za raisi Azali zifanya. Ye sirikali wafanye, kwana ushinda le giri lilo, watowe mapesa walipve le shirika la Onicor. Wandru wanu ngwana ziunga zahao. Wandru wanu ngwana malaho yahao. Yewe malaho yahao. Na zirengwa ziremwa mnada, ili ema komersa wakoze mali zahao, ba ketsudjisa. Ketsudjisa. Wengo tsaho ya uko wandru wanu, ezindru zahao walo nizo randzi, ye magari, eziunga, malaho yahao. Yasezisewa. Eka kadjotosha wandru walipvwa ze mali zahao. Ah, sirikali inde zahao. Sirikali yo usezise, ola mwanantsi udhulumlwa. Zinikwa ze mali za, eka wewe directeur fulani, udja wili combien de milliards, lazima usezisewa. Ze mali zinikwa ye mwanantsi yadhulumlwa. Haukana daula ikatsi pvanu, hahupvirile maraya ili watsikane problème. E problème ndiyo, ukana ba makomersa watowa mapesa yahao, wanike Onicor, e Onicor wakaza pvahanu. Lazima pvabuhe namna ya ukana pvabuhe mali, wandru wanu warengwe e malaho yahao, hau warengwe magari yahao, hau warengwe ze ardhi zahao ziuziwa, zilipve wandru wanu ze mali zahao, ba karina udjarike namna inu. Na mi ngamzambo ha usikitifu ha wandru wanu, lazima wahundre solution haraka pvanu kamwe pvendze, raisi wahe daula hufanya ze efforts zahao, haka urenge mali, wandru wanu waka ulipvwa, waka uyasimwa. Walipvwa, izo ndeze kweli, walipvwa. Sha ngaridjuwe ke madhwamana walo lezo dhwamana zinu kwatsufanya namna ya ubinadamu. Hauka kena ukiri, urenge ze mali zahatru, urumie, udi ulo shangaza, ngo shangaza za bari. Lazima uhundre solution, hauka mwilwa ina mbapvi. Wangazidja amba ka mwilwa ina mbapvi. Eka ngo ilwa, mdru udja ufariya hamba ndrabo. Ola uhiyo ya, haelewa. Sha kuna udjo ngo ilwa, udi ulo shangaza wandru, no. Kazina ujuzu. Wananyasi wa Onicor wanambia ka ngwashangaziwao. Wananyasi wa makomersa wanu, ngapvo wamba ka ngwashangaziwao. Apvo nge haraka, raisi wahe daula. Mtukufu, mheshimiwa raisi daula. Nikuhwandza. Uzidjuwao. Mtukufu mwana wa SG. Alhaji Musa Dhamani Abdu. Nyi ndo wandru mlo na imani ne mhuu wahe daula. Na mwana Madialo, uka mzidjuwa ka mkwaze dhwamana nyumeni. Sha imani yahaho, hena mna ukwandza ni ule fatihu. Lazima mdjuhe mketsi mkatre shawiri yahe ze dhwamana zinu, mhundre mali, wandru wana récupérewa. Hauka pvatsubuha mali, ye mdru wesu supandewa, rihundre mdru adjarenge ze dhwamana, arenge relève. Wandru wanu wahundre ze mali zahao. Eka leo mwana mayidjo, unamba ka ngwahuze tsu wale warenge ze mali wanike, nuru ala nuru. Izo ndizo randzao. Ridjo tsaha sirikali yahatru itsike na problème ya huilwa mauri tsidjo shafonelwa. Izo ndizo ritsahao. Ridjo tsaha makomersa watowe ze mali zahao, eka wanu ngwahuzao. Badi pvanu ngwaona mafuta maka izo ndrabo. Eka wanu ngwahuzao wanika. Ah, pvanu wo ngwa amini. Pvanu idjo fikiri ka, mheshimiwa directeur Abi. Izo ndizo fikira yafikiri. Kayiri yahuze, yake mfaida renge mali yawanike. Sha kwatsu amini. Ngapvo harara tsena. Oui, on harara, bien sûr. Ema Shada suka la harara. La ilaha illallah. On reçoit 2 milliards, on kawandru. Hein? Wende warengwa, wamba ngwatsaha ntsohole. Wende warengwa mbayindri tso ntsohole, hadjani kiongo fikiri ka kwa kanara, lazima kanara. 2 milliards. Makomesa to, wanikeni kora. Wamba ngwatsaha ntsohole, yapvo iyo namna ya ukana ntsohole idje. Ntsohole kedjadja. Wanikwa ntsohole ya uruba. Idja hali mwezi makazi wangu yo. Ya uruba. Oui. Ntsohole ya uruba. Ile ndo dola hale wakati wa mahakala Musa. Yonde ntsohole ya uruba djenkwa wanadamu Waislamu rinkiwa ridisiwa. Na mtafadhwali kwezi. Watukufu wa heli kora. Mtukufu directeur Abi. Urume imani na hikima no Mbadjini, hauka si wana Mbadjini, sina ubinadamu. Mtukufu Abi utsi. Izo yafanya ukatsifanya kimwana Mbadjini. Mtukufu Abi, utsi mete wana erreur, lazima udjidébrouiller hata wandru wana hundreze faida, wahundreze mali zahao, kama wapvendze, ba izo ndiro djo udjibiwa, djo hureme bora, hauka isa ngaridjo udjibiwa, hauka ngaridjo kaya. Erreur inu hutrilwa na erreur mtukufu Abi. Hauka ngaridjo kokana pvamana zindji pvanu, karidja paro na fanya lugwa mada zinu, sha inu erreur wamete wana erreur, sha narelewe ka kweli hutrilwa na erreur inu. Sha karina udjuwa ya utrilwa na erreur yake wadolenga, no fama costume, yelenga, nusano heno ndjaruma mafoto djipeblie, yake ampe pahudo fumbula naibu mtukufu Abi. Karina udjuwa. Ngaridjo amini ke mndru woyi hazingarwa nge dale okoma, hatuwa ze mali za he daula. Hatuwa ze mali za he daula. Makomersa hatru wankoze mali zahao, hauka karitsu djibiwa ne zidjiriwa, wala wana dja wana. Lazima warécupérer ze mali zahao. Izo ngizo ritsahao. Ngarole dezi na mtruma mukakari tsahao, ena mnayi. Mi ndja komba inu ndjeni wadailiye. Mwana ma irjo. Sha ngamwambo parce que he humanité hangu na mheshimiwa raisi Azali. Ho utukivu hangu, ni nshio izo ambao, ha usafi he daula hatru. Sha mi ndja komba inu ndjeni wadailiye. Tsi ndami. Ngamwambo ho utukivu wa he daula hatru, he namna ishafulwa wa samule zembe ya bizinu. Raisi Azali yake, atifumbula nayi, mtukufu mwana ma yure livato fumbula nayi, mtukufu shefu wangu Musa Darati fumbula nayi, asamule kwa mana. Hauka ye daula ya Komoro. Ndo waliona usuka wa he daula, waliona zila kiza he daula. Yapvo lazima kumwambiyeni. Kana leo, mndru atsudjo fikiri nayi, atsudjo makatele zele, ndja kwa mali. Kapvatsi ministre aparo nika mapesa ndjeni ambe ndrongo za humdafi, eka tsidjuwa kalile djinu la bwidzi, mitso djata makalo bwidzi. Wanadjeni sa Azali, raisi Azali kia kia. Eka tsidjuwa ke directeur, kia kia. Eka tsidjuwa ke directeur weye mwidzi. Kana paro towa mapesa ambe kangu niko ndjeni mndrongo, le mitsi de wanwa eliyo. Ninga mandzo Azali ho mwenenia. Hamada warabu ngara kada l'opposition mama hakumera ka hurudji. Kapvatsi imani ya madiyo. Kapvatsi ustahamili ya madiyo. Ristahamili libakisha limo kwa nyungo. Hata mahakume kamili. Ridja rengeze relevu za he daula Komoro, rangu 2016. Ridja ripara wandru ramba usekuru wa risaidi, wadja ngwa siso he daula hatu nanga. Lazima rambe kaye ndrongo yuko tu juzi. Lazima wanu wambie ka non. N'est pas question, kano dja kena mna inu. Mana mtso mete ye daula hatru na erreur inu. Lazima rimdunge nirimwambieni ka kazi dja mdjuwa zijuzi ena mna inu. Wakomori ngwatsaho réponse ndjema. Wakomori kwatsaho réponse mbi. Wakomori kwatsaho nde en arrière, ngwatsaho nde en avant, sha tsi en arrière. Ngarimwambioni nyi watukufu, mlona ze dhwamana za daula leo. Na mreplier mwe midji hanyu mfanye kampani. Na mreplier midji hanyu mdo swali ze djumwa. Na mtowe ze mali za daula mdo niko, e ma autorité, e wandru wa he daula. Pvanu daula tsi mpaka nde gouvernement. Raisi Azali kapvanu, hakana daula 2002, basi ma ministre ko replier midjini hao. Wala ile tsi ndrongo zindji. Raisi wa daula ka leo, leo bo mwana ma irjo, amuhambi yoke clair leo, bo mwana ma irjo. Eka ministre fulani unomewa. Ngo replier midjini hanyu, udja utowa 10000 francs unkaola. Wala ile du fungo be raisi wa daula kenda unome. Yapvo izo nde ze ndjema za, izo nde ze fadhila za kaya harimwa daula, ze daula za pvira. Sha rangu le renouveau hadja, katsudjuwa midjini hao fanya hindrini. Hata kama tulo pare, katsudjuwa kaba, opvanu yandisa. Hauka hadja djilo dje Moroni, hadjifanye Moroni, ngure, hapvashara Moroni mama katikati yala, hauka ikilimu yao yo zéro. Ewa. Wandru wa mama katikati yala, rumane ze kilimu, wadiwa za mo hao. Hai, eba numwambiwa. Mwambiwa mhubiri daula, ni daula nde Komoro. Halafu wandru wanu kwatsu baki baki, watsu ndirumani kilimu baki. Wani magara kilimu ya rudjuto kana yo, hauka sidera sibuha. Raka hurudja na mahakume kamili. Wanu mrede. Si dhwamana zinu ngaritsaho ridjuwe kana leo. Haini mndru ministri udjo uredjo midjini hanyu. Kwende ulala ihondro tso huona uswali djumwa hanyu. Tso swali djumwa hanyu. Wala wazee wa huone, watso furahi mbapvi. Izo namna za ye politiki ya hatru ya Komoro. Eka utso na uswali djumwa, omdji wa watso huona, watso djibiwa mbapvi. Ba isho kutso wande warina ndrongo. Sha utso djibiwa. Kiwa wambe ka warina ndrongo. Ubala na 50000. Wale ubadili ulika 10000 francs mndru fulani. Ah, ye mdru ukamziani raisi Azali wa runome mwana ola. Izo namna, nudo pvahanu, e daula za kabila pvanu, za kavumilwa ndo. Sha tsi nda pvara djarengezi. Ranika undru tsoma ke, wake matajiri, harumwa mahami, harumwa mwezi mdzima. Ndo tsoke milliardaire. Ya wakati kupona ngaji. Ya we mana leo ma opposition tu juu ndo zoma bayini. Ngartsaha opposition tsi ndo zo hamba. Eze investissement ra zitaziane, eze grand projet. Zilo harumwa e daula Komori. Zi avance pvanu jusqu'à 2030 Wakomori. Wandru wanu tsi ndo zo hamba tsena. Hauka kwatsi na zo hamba. Sha ngo na zo hamba, humse tufanyu waone madhwamana wanu, wadja wadjilonje Moroni, wabakisha Moroni. Watore djo mdjini hawo. Apvo ngambe risala inu, hamara ya pvili, nambiye madhwamana watawalisiwa ni mhuu wa daula raisi Azali. Na mtukufu mwanama isheje. Kayiri, e amani ya usalama, e amani no usalama zilo harumwa entsi inu, uka kayiri wadore djo mdjini hawo, ili wende wadhuru e maraya, hauka raya huvoti ya duhuona, ngomredo no kutsumresha, kayiri ya duhuona, wamwamba zindrabo. Hauka kari tuka wondji wona ndrabo, wamwamba zindrabo. Hauredjo mdjini, uredjo mdji, e samedi, dimanche, wako rangu de vendredi. Ngamredjo mdjini hanyu, kayiri mredjo mdjini hanyu, mwende mwabakishe na nyi maraya hanyu, mpange politiki ya hatru, e namna djo wasulisha e Komori pays émergent kamwe ngapvendzi. Mretso msetu wa ndrabo, mretsi baba mwika mtezo la Moroni, mretsi ze batani za ndrabo. Pvanu otso Moroni. Wa Moroni wada. Wa Moroni ukacha fale. Wa Moroni wa fale. Wabakisha ndo wana hawo. Ha? Ye udjuna bake Moroni fakiri mdadabi, wakale zola ni mze mdadabi na mze mdadabi. Sho wenji wala ula, wa zola, ulu djuma dani kwa zola Moroni. Apvo nge lazima rimwambiyeni, ye risala inu mwambiyeni kana, tafadhali kwezi. Na mrivi, na mrivi mredjeo mabavuni hanyu, mredjeo midjini hanyu, mfanye siasa. Mrekipere mabavu ya hanyu, ba ngasina zo hamba. E mana mtsona zo hamba hindri. Ngasina zo hamba ringatoma pvale, le marufu sa ila ngiyo endeleyao. Ha? Rika ma président wa he Union Africaine, izo namna za uka wahashirishe Wakomori. Ngarenda o pvanu numa ha, na 2026, hahwenda, hauka 2029. 2026, haukaribisa e Jeux des îles. Ngazidjo ka 2027. 2027. Izo namna za ukana rambe. Iba mwiza bari mtsona zo hamba. Na mndru hemwe zayimba kapsela zo hamba. Ngwarili yao, fa labda. Ha? Abe se ngwarili yao. Ahiye, kamnguriyo, mbuka nkwa dhwamana. Wani kamhambe we siège. Hayini mndru tshila je exprime. Yamba izo afanya harumwa dhwamana yeti mbuka nkwa dhwamana bo siège. Hauka leo ze dhwamana ziundro wenyi. Mwana ma directeur wa he hedji. Senu kozila zi, shonde shindwe wala. Hauka mwenda maola. Ya mkozi dhwamana za hedji, wala nde ya mkozi dhwamana za ladhimu. Hauka ola nde udjuzi wa fanyao. Mwana ma he hedji. Directeur wa hedji. Ze dhwamana zi kwe mnyizo. Yabo lazima zendelee, parce que ola mndru wa imani. Mndru wa binadamu, mndru udjo ze ndrongo. Barika mndru wa mkozi dhwamana, eka uzidjuwe, ya uzendesa ina mna ladhimu. Hama nde directeur wa he hedji. Ngaruona nzo fanya. Kangu hashirisho wanu ha namna ya heze luha pia. Shaka tsorongo wa shangu hashirisho wanu ya namna heze luha pia, ili wandru waelewe ze luha. Ukando. Ngura pere kabula. Ili Wakomori waone. Izira nde namna kamndru wa mkozi dhwamana ngu. Hazisomo nguzidjuwe. Apvo nge mndru na kera kadongo. Ye mkozi dhwamana yamba hazisomo, na zifanye ina mna ladhimu. Hama nde directeur wa he hedji. Ya paro mdji mtukufu wa hatru wa Dzantidje. Wa ika nguzidjibu. Hena mna koda ladhimu. Na singa rombo Mungu. E hedji waswili. Hena mna buko. He swila ya hayo. Hauka ngaruona ngo ze dhwamana ya nkiyo, ze dhwamana lo nizo himu wa idaula. Wana directeur wa hedji. Izo namna za upeze. Parce que ola nde ya ladhimu. Zimdjisa ze dhwamana, hanikiwa zo nguzendesa namna ladhimu. Ngudjo zura, ngudjo rasulisha kamwe ngapvendzi. Insha Allah taala bi karim. Izo namna. Ngutsuwe mwanama irdjo. Yabo mndru na lokwe dhwamana ya soma. Leo la ba djan koze dhwamana zila, nguzendesa namna ladhimu, ngudjo zendesa namna ladhimu, ngarudjo, ngudjo ribihala hotweri kamwe ngapvendzi. Ah, mara. Wale wa ministre fulani. Ika udja hunikwa ministre ya éducation. Haunikwa ministre ya justice. Neke ka una mbapvi ya droit, ngodjuo ze droit za ladhimu. Ba ifanye za droit. Ufanye za ho msomo. Ufanye za he finance. Sha kari na udja ridjeri ye shibano, riye shara na msetu wa ndrabo. Wandru wanu, tsoredjo midjini hawo. Ninga mshemezi wa djila mtuma mu mwanama irdjo. Kara isazali, e bali djo kamdo me tsori dinreme. Yabo lazima nizambe. E bali djo rema nuro e fatihu ba isha ntsumwe delea. Ne au kamika dona ne trene bo ba djua. Amba kamumsa. Sha ngamdjuka ze ambition le nizo. Hauka Wakomori wahundru, yabo tsi hundru, mwanama irdjo. Yabo tsi hundru. Ngamwanyo Wakomori wahundre. Eka Komori ibe, eka Komori ngiyo pays émergent, yabo sontsi kasi sawa. Tsikane roho mbi amale ono opposition, tuko bila mbakana, accord de Fombo de inu eju, djilango djulonda hu. Wandru watsuka, watsuka namna pangia. Tsango djona wandru hima wado maka, ngartsaho, arende harma ya pe pacte ya 2001. Mwi djulonda hu. Wandru kao hidjwa rangu. Wanu wandru watsuka, ulembela mvio leo. Ndjaparo na mvio lembeleo. Ndjaparo na mvio lembeleo, hama de ma opposition, tuko lembela za mvio. Ha? Ngartsaho redja harma sharia ya 2001. Mshi djulonda hu. Sharia ya 2001 ngamshilonda. Raisi Azali nde ashifanya. Nena mheshimiwa Abedi. Na watukufu wende Pretoria, Addis Abeba, Bushini. Haurasimishe amani ya he daula. Ye suluhu ya twaifa. Mbaba he suluhu ya twaifa, Raisi Azali. Na mwandze mtsandze, Raisi Azali nde mbaba he suluhu ya twaifa. Le premier magistrat de Comores. Raisi wa he daula. Le président des armées. Kapvatsi namna. Raisi Azali nge populaire, kati nge populaire. Arimwambia oni, kana mwambe izo mtsuka amba mwambe, sha lazima rimkazani pvahanu parce que kamtsina zo hamba harimwe ntsi inu mkane zo mana zinu, kamdjafanya tamba harimwe daula inu. Lazima Raisi Azali, hambili ni ngwendo, wanyuka mkoza. Hali ni roho mbi zindji, ni roho mbi ya oro. Na shingo shitsupvatsa mndru aibu bwana ma. Asiki, shingo shitsupvatsa mndru aibu. Shingo shindji shopvatsa mndru aibu. Wandru wanu kara tu shingo shindji. Waelewa kazini zo mana ngazini zo leo. Ninja paro mndru tale tango, ya wadjuka hena. Mi wona mndru hondzi tango, hata tale tango. Wahondro wana tale tango. Hahondro tutu ina mashari sha pango. Watsu hambe lo shipanga. Amba, yono lenda ho. Abu lazima rumwambieni kana. Haini usiku opposition, rato wamba, wamba raisi wa daula, o propage. Wamba izo washinda. Wamba ena, wadjuha wadeya, wamba, pvala ka udeya, pvala ngapvo daika pvala ni hamhuli yaho. Ye dua idjo towa Raisi Azali pvala, de kamdo mwombeya dua, mwambe kana Raisi Azali, Mwenyezi Mungu namwaswilishe ze dhwamana, mwelewe ka ngapvo amani na usalama harimwe ntsi. E amani na usalama ngizo. E amani na usalama ngizo. Apvasubuti mndru adjaye pvanu ambe kapvatsi amani na usalama harimwe ntsi. Pvake kapvatsi amani na usalama ngwalo djo wafunga piya, djo watra prison. Hasabu nde ze ntoksi wazifanya harimwe daula inu. Na udjeuri na utabesa ngwafanya harimwe daula inu. Na utsofa ajabu wafanya harimwe ntsi inu. Wandru wala. Sha ridja za djituliza. Parce que là, c'est ma démocratie rendeleyao. Démocratie tsu hamba izo wandzao. Démocratie u applique. Hamba ezi tso, zilo mbi zendelee zike ndjema. Hamba ezi zilo ndjema zafanyishiha, baisha zo ntsashi. Kafadhali kapvura fanya zindji. Sha tsi udeya. Wangari mambioni ka démocratie ya la dara. Sha kapvatsi ngapvo mndru atsudjukubali ka ngapvo démocratie, mrenga na mfungeni. Nasi ngarimiyao Raisi wa he daula. Ye imani Mwenyezi Mungu amnika na izidi, kema nzidi. Ye imani Raisi Azali Mwenyezi Mungu amnika na izidi. Bo wandru wanu ngaridjuwa kana ngapvo wandru ratukiwa, ne ze twabiya wazambao, sha Raisi Azali ye imani Mwenyezi Mungu amnika, amnika imani. Hauka imani Mwenyezi Mungu amnika, inde namna mtrume yatsaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani yatsaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hende Twaifa. Hende hadungwa harumwa bwe hata imawe ya djadamu. Ye mibwi djadamu mwafu. Zikabwa zaizi djadamu, zika ushingi hama mndru ya tankabwa ya rema, kabwa ya sandaleti ya hugomu, ya itara mporodja. Mporodja ula helela. Ila ni djamu ya rema, ya mawe ya kaurema ya nabi wahatru mtrume Muhammad. Wa khairu wa izi umbe. Mswabara, Raisi Azali, ya ma mtrume shele. Msuzamba. Sha ngamwoka imani. Bahi mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril alaihi salam harumwa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yende amwambiye kana, ye mna ntsiyo ini mdjuse mkaze pvahanu. He imani yatsaha he nabi wahatru. Wa khairu wa izi umbe. Hamba la'allaka wandru wala ngwadjoza wandru, ngwadjoza wandru hawa, ngwadjoka wema. Izo, lazima na kwa rezi. Ina mwelewe imani iyo. Bahi Raisi Azali, imani alo niyo. Ngekatsina imani, djo kondo wala mpiya, wa pveha. Kude hwadju yonda lala. Woyi. Sha Raisi Azali, imani Mwenyezi Mungu amnika, wandru wala ruwabuliya waketsi wado hamba izo wandzao. Zitsona maana, hauka izo wamba katsina maana. Sha nge izo na maana, idjo ke dunia mwadjuha, izo wamba katsina maana, katsina faida. Gouvernement en exil, c'est pas évident. Gouvernement en exil djana, gouvernement en exil leo. Ah, iwo mwambiwa. Pvanu, pvanu sisi wandru ndo shangaziwa ni masutu. Ha, sisi wandru ndo shangaziwa ni masutu. Ha? Wongo una haki. Ngo una haki, ko tsina haki ya hindri. Wala haki ya hindri. Ngo una haki, heni Mkomori mbaba hanika udi aliyo ajitamke. Sha kudjanga ujitamke wambe izo, utsambe, wambe izo égal. Lazima wambe zilo égal. Sha kula wambe izo égal, izo égal. Lazima waelewe kana gouvernement en exil. Wadjo ifanya pari hata waduhaye. Sha kwana msubuti wa djau gouvernement ya exil hao. Ashrafi wakale zo mana fanya loko idara mwe ntsi. Baka ministre plein. Afanya loko idara mwe ntsi. E bavu yahe. E uri kipere ndasi. Mtukufu, Docteur Maulana Sharif. Nde mndru yafanya mforo harumwa e bavu yahe. Yarenge wandru wendji hazini. Yatengeneze makadra wahe wa shiri Dimani. Yawantria mwa hazini. Walo mie place leo. Wonde mdru udjoka Shini apvaha ya organiser mkotsi. Ya organiser baba la meeting na pvala nge Shini. Ngazini. Yo nde namna autorité. Wo umedjimsaidi notamment. Udjoka Farantsa leo ya autoriser. Emi tsami uli bude. Na bela mfanye budjilo fulani walifanye. Sha tsi ndo ono tsotrende. Tsi ndo ono tsotrende boko. Hata wandru wa wani yao. Kartsudjo ngwambo ngo dafi hindrini. Sha ndo tsuka ngodjo dja wahimi wadeye. Kwana hamba ze différence. Zatru nde sinao. Sha ngodjo dja warideye, warideye wa yandru, warideye wa. Yo tsi ngu le lantsi. Kufuru tsi ule lantsi. Eshiko le lantsi indication. Information. Namna ya hamba, he namna lebo lela pwe, namna rutosha rikaze. Sha tsi ndo tsuka ngodjo dja wahimi wadeye. Ah, ola dja, ola Asumani, ola, bali ya Rais Azali ngwa Asumani, mbaba yo paro Asumani. Ola ngwa mheshimiwa Rais Azali. Mbaba yo paro Asumani Azali. Mbaba yo paro Asumani. Ha, mbaba yo paro mze Azali. Izo kweli, bala kadjamba, kadjade ya Razida, kamba Asumani. Shini shisi bushaka. Hari bala ngumposheo. She uto shida kwa Rais Azali she ula bora zibu. Wanu watsuna zo hamba. Wanu walemewa. Wanu kwatsina zo hamba. Wanu wabiri. Wabiri hama no mhogo wa train harumwa o magalini. Kapvatsi wabiri. Kapvatsi. Lazima riwabiri. Kaye Wakomori ngwatsao namna ya ubasawa le siwa la Komori. Wakomori, Wandzuwani ngwatsao namna ya ubasawa she siwa sha Ndzuwani. Wamwali ngwatsao namna ya ubasawa she siwa sha Ndzuwani. Rais Azali yadja nkaitsi mishara. Hayi président ni africain. Rais Azali. Isa la kati notamment. Juhudi za Mwenyezi Mungu na Rais Azali. Wandru wanoka, wakati wa kazi wa mwanafanya ndugu na mwintinu. Kwadjofanya tamba habari mwintinu. Kwadjotsaha uketsi wanu wadjirize zembe zo lomba ndrabo, lomba mseto ndrabo wa mafitsi. Lazima ruwambiye. Ka kapvatsina zo hamba. Je, watsuna zo hamba? Kapvatsina zo hamba, ari mwintinu. Nganyina droit mwambe, itsofa ishi haja buna mistake. Sha kapvatsina droit mwendize Rais Azali ana erreur. C'est pas le cas. C'est pas évident, normal. C'est pas évident. Lazima rizambe mwanama irjo. Kwa wandru wanu kapvatsina, karana wawana faso ndo bezwa ndzao. Ngamdjo wambiye ka non. Lazima sudo, lazima waelewe. Kaye ntsi ngiyo na madhwamana. Ze dispositions zahe daula, wadhwamana ya zindji wazifanya waminya timu, nukaja kina wafuzu. Mwenyezi Mungu katsuwandza. Mwenyezi Mungu katsuwandza Rais Azali. Hauka kutawalisa mdru Mwenyezi Mungu. Sha tsi mwanadamu. Mwanadamu ila mdrume. Sho kutawalisa mdru Mwenyezi Mungu. Rais Azali, ya mtawalisa leo rais wahe daula rangu 2016, hata djo na pvasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Le Tout-Puissant. Eba mi Razida ngo le Tout-Puissant leo. Hata udjo kutwaza. Hau fulenga le Tout-Puissant, kamratsi. Mabakisha, majoringa zerelevo, wakati djo uratsi ndo mazina yale yale yo. Msidjitile tambo, iho mwendao nareka mdjo waswili. Le tambo mdru tiyo wakati ndo hondze yadjao. Sheka uta le tambo, wakati ndo hondze ngalidjo husika. Bahondo wanazora ndo tambo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji mwanama mwandzini wangu Trezeguet, holiho nda ula wakati ikao hukubali udjiri hadisi pvadzima nawe. Lakini mna segondi mdzima ula ho wakati. Segondi. Wala mwanama, iridjo tiwa itire salamu shango shiyo. Pvanu, izo niwombea yentsi hatru dua, ndo kana amani no salama zilo harumwa entsi. Rizibahaliye, hauka kapvatsi, siwe ikao ngiyo na amani no salama, ama lemesi wa Komori. Hayini mdjeni ulo harumwa ntsi ngono mbiyo, yadje yaishi harumwa daula Komori, hasababu le amani no salama ziliyo. Nde tsiwe ikao mdru djo bala 1 million kodeni djao. Nde tsiwe ikao mdru djo bala telefoni ya kodeni. No harumwa zentsi majirani, kuna usubuti uzifanye. Izo namna. Ya wela zimodlo shukuriya, lo shukuriya iyo nde dhahabu rilo niyo nde amani no salama zilo harumwa entsi yinu. Amani no salama zilo harumwa entsi yinu nde dhahabu rilo niyo. Ilo lo gashi lilo harumwa entsi yinu. Apvo nge amani no salama zilo harumwa entsi, zipvatsibu hora djizitowa. Nwaelewe ke amani no salama zilo harumwa entsi, lazima riziconsulte zikaye, zike zaidi kabisa. Tsi leo bahara za Rais Azali nge président, nde hayini udjo udje amani no salama zitsutolwa. Rais Azali nde mbaba he suluhu ya taifa he daula Komori. Apvo lazima rizambe. Izo Mwenyezi Mungu yamnika, ze biswara Mwenyezi Mungu yamnika afanya. Apvo nge mtsaoni peshe wa Komori risala baada sirejeziwa na pvala tsiwe tire salama msamaha wa Komori, ojimifu hanyu. Basi tsambilani djani ze shukura, amshukuru Mwenyezi Mungu, hapvo yarihantsi hata leo. Mwenyezi Mungu aridjaaliye rihundre maha djama nda yinu, djama nda yinu. Mwenyezi Mungu atukuze rais wahe daula, Rais Azali. Mwenyezi Mungu atukuze mdzadze wa handa wahe daula Komori. Mwenyezi Mungu atukuze wana wa Rais Azali. Mwenyezi Mungu atukuze midji hatru. Yadjaaliye wandru wanu wa nkoze dhwamana leo, waelewe ka ngwana dhwamana, wazike muhimu, hama nde namna ye rais wahe daula lo muhimu, yalo mna muhima. Wakomori wamlihaze dhwamana zinu. Mwenyezi Mungu adjaaliye ze dhwamana riwani Wakomori, Wakomori watsidjitwe, sha Wakomori wahundre ze faida, insha Allah Taala Mkarim. Wana djitwa kabdari tratu Wakomori, wahundre manufaa mendji, yadjo karumeti yinu. Ukomori, Mkomori, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala.